Jisu Kristo ka amyang pa aro aya, kapyo ja pa Pinii mi hempe, kai pa sansa, niimpa luko mo ngunumi jala silo alo niti mi bidu. Silo ngunu 1 Peter chapter 4 verse 10 simi kakasa. So ludo, each of you should use whatever gift you have received to serve others as faithful stewards of God's grace in its various forms. So ngunumi Pinii luko pa kamudo nii. Niimpa kane na ngunu kiidi apiñ ka Pinii mi henjela ka dunii. Hiimi Pinii ponsa ponsa ami ai bitii ke. Hiimi miilanja ka aya ke pa miilii ma atolya, niimpa luko ngunumi Pinii aro aya la ke bitii nii la ludo. Niipe ngunumi ami ai bitii nii la ngunu kakako. Tachi niimi gan luniipa. Tachi niimi nason pa. Prayer miinpa. Church mi ami abang pa sancha giinii pa. Ho leader pa sangnii pa. Tonse khemyo pa lugniipa. Pinii puyu luniipa. Prophecy vision kanpa. Healing miiniipa. Thanks tithe biniipa. Ho ingo miigo inii miinii pa la miitii. Hopa ngunu church o fellowship o kakako miilanja mi Pinii ponsa ponsa ami ai bitola do. Hopa ngunu niitampa na ami ai bitii nii hiimi Pinii miinii hempe aya pa miilii tote la ludo. Gan lula bomi gan aya pa gai ge tote, nasola bomi naso ge tote, praise and worship mi miigniipa. Prayer miila bomi prayer hempe aya pa miila anane atampa miibiniipa. Ho leader atami, ami aba atami church mi ka fellowship mi ka aya pa sancha giiniipa. Pinii puyu luniimi tonse khenyo giila ka Pinii puyu lugniipa. Hiila ludo. Hopa miilanja singunu lyosa lyosa bitola doke. Hopa silo miilanja tagesa Pinii ka tonse niimi. Ngunu church o fellowship o kone tar kam ama ne le hiila nyima ke. Miilanja kam ana dinke. Kone majalo kone o no kam ado ke. Hopa Pinii ka aro ela ka lyane mi miilii lulusa. Hopa miilanja hiila hensu ke ma. Ngo church o fellowship o kam ama la. Niimpa la luko da no miigo lugo miilyo. Bije buem tu jam bido jalo. Yaso so e jim bido jalo. Kiidi we tanya mono jalo. No Pinii pa kam ado. Hopa hiila hensu ke ma. Ngo church o thanks uro pa bilama, tithes uro pa bilama. Ngo gan gai ilama, ngo nas miilama, ngo prayer miilama. Hiila hensu ke ma. Hopa niipa jalo no kam ado, Pinii pa ke kam ado nii. Pinii ka sogole nami taro miinan pa ke kam ado nii. Hopa miilanja hempe atu kam jalo Pinii pa hempe kai ke, miyu pa atu jalo. Hopa hiila miilanja Pinii niitampa na niimi lyanto la do nii, Pinii niitampa na aro ela ami ai bitola do nii. Hiimi atu do jalo atu isapo miilii to. Kai do jalo kai isapo miilii to. Hopa silo hempe ai Pinii ka tonse khenyo niimi tagesa, Pinii lo lyang ko dupa, Pinii lo aro ai do ko dupa. Miilanja mi silo Pinii lyang kincho, Pinii ka aro ai do kincho. Amen.